Mấy người ít lại, phải quay trong ấy này, trong bọn gì à? Ừ đấy, quay này. Quay vào này. Quay vào này này.